Aqjeq mirnae aernar-aq, gar ngaq nyir-eu yawbui-anr heugar tov-aer khaqmae maeqboeq nae, khaqmae maeqboeq nae tiqgar tiqghaq heulof-aer jawr-eu hawq ni-eu lof tsaf gaq-eu gar civ uiq civ keuv lar naeqlaf-euq guiqlanq bihuiq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma. Aqcawq jeq-aer gar cae laer haw maqjanr ni heulof-aer khaqmae maeqboeq nae taef-aer lof-aer gaq-awr nae, heulof-aer aer armyanr tiq myanr lar myanr naeq nga laer heulof-aer aer gaq-euq jeq pyeuf ma lor. Aer gaq-eu lof-aer dawqpae garmanr jawr-eu aqyuif aqnyir, aqghoe zaq-oer tsawrcawq maernmr pyeuf-eu yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq huiq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma de. Iqnan lor, ngaq-euq aqnyir-eu danzanr nae yawqghaq navluf arnan aryamq smr-awr, pyurbaf jirjir-aer, yawqghaq navluf noeqkeuv lafkhoer lar naeqlaf-euq guiqlanq bihuiq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma. Yawqghaq navluf-anr lor, aqbur paw-euq aqyuif aqnyir khawf ngeur-awr, aqli paw-euq aqyuif aqnyir khawf ngeur-awr, khoer paw heu paw-euq aqghoe bawqbawq yawqghaq navluf-anr khawf guiqlanq bihuiq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma de. Miqshuif yawshuif-euq sheuqdanq dzaq-eu arnan laer aer-eu heu lafkhoer zanr janr-eu artiv-anr anr ler ni aqduimaf tiqjeq jir tiqjeq mr davlef-eu jeq pyeuf ma arlawr. Ngar nga laer nar hanr jawr nae mrluf-eu ghaq pyeuf ma, sheuqghae ghaq pyeuf ma arlawr. Teunar ngar aernar ngaq-euq aqnyir pyeuf-a arlawr, ngaq aqnyir pyeuf-a. Ngaq aqnyir nganyaf nmr-a, nganyaf nmr lawr. Aqli nyiq li heulof jawr-eu taef ma. Ngaqma-eu nae lawr aer hawq heuma-eu nae nga laer nar smr ghaq laer jawr-a lawr. Teumirnae aqjox ghae-awr aqjox pyeuf-eu lawkhawf, heuma-anr keuvni noeqpoeq mya-a lawr. Aqma ngaq-anr baw-eu ghaq byaerdzae naeq-eu byaerdzae-awr ghofler-eu lawkhawf, heughaq nae cuq naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma laer-eu jeq pyeuf ma. Aqma-anr hawni lawr. Guiqlanq huiqma. Iqnan tiqjeq jir tiqjeq aqduimaf mr davlef-eu jeq heulof-aer pyeuf ma. Danqbae-awr nae anrler-awr nae leni gharduq guiqlanq shar caw naeqlaf-eu guiqlanq, danqbae-awr guiqlanq shar naeqlaf gharduq nymr gar zaqdov naeqlar-euq saqlaq, ngamaf cawq saqlaq-anr aryamq tiqkhaeq bifnaeq. Aqda Miqyaer-or, nawq-eu tsawrmyanr-anr ciqhuiq duidui ma. Iqnan khawf ngamaf aqghoe yaq-oer aqyuif aqnyir saqlaq saqma aqyuif aqtsu yawqghaq-anr navluf-anr lar-awr nae iqnan gar ardzaq-awr nae ursawq aqnyaf jir-aq daefzir pawpav iqnan tserdov-awr nae aqyawfnyaf daefzir pawpav sheuqdanq dzaq-eu garkawv-awr nae mr davlef sar davlef ngaeq davlef-eu iqnan ardanq bae-eu aryamq yamq lafkhoer naqli heu tsawrmur lafkhoer Sanqpaq Miqyaer tsawrhaqzaq-anr arkur arkur laer biftaq lof-aer ngamaf daefzir pawpav aqyawfnyaf maeqhu paw jawr davlef daef davlef ngae, yawqjeq yawqnavluf muiq-eu jeq dzaq-eu jeq aqyawfnyaf lafkhoer bi-anr iqnan-eu gar gar mrlar-eu ngaeqlar paq ghae-eu nawq-eu ghaqkhaer ngaeq-eu tmr-eu yawqjeq yawqnavluf Miqyaer nawq-eu zanr daefzir pawpav ngamaf sarjar yif-eu jeq pyeuf-awr nae yawqjeq yawqnav mrnya ni, Sanqpaq Miqyaer-or, iqnan gar heudeuq-anr mr ngaejawr, gar yawqghaq yawqnav khoertav maeqshi laqkhaq caer-eu jeq jav-eu lof-aer ngamaf laqkhaq caer javle mrle saer-eu jeq ni, nawq-euq yawsanr yawqghaq yawqnav-eu khoertav jawr-awr nae ngaeqghae dan tiq nya. Ngamaf-anr gaqdui dui-eu Yeqsur tsawrmyanr-eu Aqda Miqyaer jaceuq-awr sar-eu ma. Tiqjaiq baqbaq naeq wan taef nga, arcawq-anr Kali สำเร็จลงมา ทรงเป็นประธานงานมงคลนี้ สุขสวัสดีให้คู่แต่งงาน พระ เยซูโปรดประทานให้งานวิวาห์สำเร็จด้วยดี ทั้งหญิงและชายมีใจรักกัน ความสุขหรือทุกข์จะยาวหรือสั้น พระเยซู โปรดผูกพัน บ่าวสาวคู่นี้สุขียืนนาน Shaq-aer caf gbanr siqlaq-anr har. Ngar saqlaq-anr aryamq bifnaeq ma arlawr. Aqyawfnyaf-eu gharduq miqshiq yawshuif-anr zanr janrnaeq ni gharduq nymr saqlaq-anr aryamq bifnaeq ma. Guiqlanq huiqma. Yawqnyir yawqghaq navluf-anr lawr-eu iqnan gar ngaq-anr aryamq bifnaeq laf-awr nae, yawqnyaf-anr pirti janrnaeq-eu aer lawq. Yaaer nar aqkaq dawq nae yaaer nar sarkir bi taq mae-eu gharduq aer lawq. Nar tiq mirnae nymr, Nawnyaf, arlaf, armar laf, nyiq ghaq-eu armar laf-euq jaq-a nae, jawr tawq de, jawr tawq. Aqyawf, laqkhaq yawr caer nya lawr-iq. Aqjeq mirnae laer aernar, yawfjir yawshuif pyeuflarni, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, sarkir yakamq mae, sarkir yabi kamq mae aerlawq. Aqdui tsawrhaqzaq deuq tiq ghaq taef-aer jawr nar, maqdaef nya lawr, yawf maqbaw-a. Nar, ครอบครัว maqaer pyeuflarni, yawfjir yawshuif pyeuflarni, miqyaq sheuq ma, yaqmiqyaq jir haqjir yaqyur ma, smrmir ir ma, miqyaq laf ma laer aernar, oermr bar-eu laer aer-eu aqkaq dawq hmq ya janr mae aerlawq. Oermr bar-eu laer aer-eu aqkaq dawq hmq janr lafkhoer, tsawrhaq-euq maeqshi maqaer, Miqyaer-euq maeqshi maqaer, sarkir yabi kamq peuq mae aerlawq. Sarkir yakamq mae. Sarkir kamq-anr nae maeqhu paw yawdaef daef davlef ngae, marjawv ni, zifdan ni, hmqjawv ni aerlawq, laqkhaq caertavni gaq-eu jeq tiqbyan-anr lafkhoer aerlawq, aqdui yawdaef daeflef nya-eu mae aerlawq. Teumirnae iqnan teugar aqnyir ardzaq hawr-eu aqnyir bursaw laer kur nga aqkaq dawq lawr-iq teugar nar, พิธีมงคลสมรส laer boftaq nga lawr, pov hawr-eu tiq laer boftaq nga lawr, taq-iq pawnae nar lawr, iqnan ghartiq nga, พฤษภาคม 2023 iqnan aqyawfnyaf arnan nga lawr. Mirnae ngar gar yawqha navluf siqnya mae, sarkir kamq garkawv jir-eu lawr, maqgaq-eu maqpar jawr mae, maqnarhaq dui-eu maqpar jawr mae, tov khawf aqyawfnyaf-euq gharduq iqnan yawshuif shuif laer aqyawfnyaf-anr parya janrnaeq-eu mirnae, ngar aqkaq dawq nae uicuiv aqyawfnyaf-anr bae narhaq-awr nae, Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaqzaq-euq maeqshi sarkir bi kamq ma lawq. Iqnan Miqyaer-euq maeqshi hawr-eu tsawrhaqzaq-euq maeqshi sarkir kamq-eu lof-aer maqdaef-eu nar, aqdui maqdaef caw nar, guiqlanq maqya nmr de laer tiqdawq paf naeq mawfnya-a lawq. Yawqha navluf aernaeq mawfnya lawr. Miqyaer-euq maeqshi sarkir kamq-aer heu yawf ngaeq maqngeur-a. Sarkir kamq-eu lof-aer daefcaw nar, nyiq ghaq luf sarjax zif-eu laer mawrlar-awr, mawf-ir jeq-ir-awr nae tsawrmawq tsawrkhav khavle-awr, uqduq tur naqlaf bale-awr, shir ngae keuvni tiqkawv lof-aer gaqsaef nya-eu nar, guiqlanq teudaef-a laer iqnan ngar heulof-aer aernaeq ma. Nar teumirnae naqba tiq ardanq bae-eu lafkhoer aqli ghaq-anr yawnyir nymr laer narhaq ma. Aqnyir aqli nawr, nawqnae nyaeftaeq taq-euq aqbur bursaw teughaq-anr aqdir aqmar nawr gaq-eu lafkhoer sheuqdanq dzaq-eu ma laer noeq-awr nae nyaeftaeq taq-eu ma laf. Mq, de-aer lawq. Gaq-eu lafkhoer gaq-awr nae sheuqdanq dzaq-eu ma laer, marmarni nuima lafkhoer nae noeqcaev-awr nae, nuima lafkhoer nae gaq-awr nae sheuqdanq dzaq-eu jeq-aq, aqdir aqmar nuikhanr shir mae, aer peuq mae, ngaeq peuq mae. Guiqjeq narhaq-eu khawf ngaeq peuq ngar nymr tsawrhaq lawr-iq gaq-eu mirnae lawr. Nar tiqdeuq nav nar, yangaeq cawqdzeur nar aqbur-anr maqghaqler mirnae sheuqdanq dzaq-eu laer khawf jawr. Tiqdeuq aqnav nar, aqli-anr maqghaqler mirnae sheuqdanq dzaq-eu laer khawf jawr. Tiqdeuq aqnav nar, pyurshuir-anr gaq-awr nae sheuqdanq dzaq-eu khawf jawr. Tiqdeuq aqnav nar, aqyawf-euq taq nar nymrdanq myawqganq jav gar haw-awr nae, tsawrhaq-anr maqhaw ni mr dzaq-ir-eu yur-eu laer khawf jawr-eu aqjeq jawr-a lawr-iq. Nar iqnan aqdui taqyaq-a daef daef-eu nav marmarni tiqkawv lof-aer daefsaef jawrsaef ma laer noeqkeuv-awr nae gaq-eu lafkhoer ya sheuqdanq dzaq-eu jeq pyeuf mae. Tov nar, nyiq dawq nyiq dawq par nar-aq ma. Tov-aer nar, aqbur heughaq nymr aqnyir bursaw aqyawf arsaer tiqjeq maqtsaq nga lawr. Aqdui-aq hawmawr gar yawqjeq navluf yawmuiq ngar lawr, yawtsaq ngar. Cannya, irnya, larnya, ngaeqnya, turnya, gaqnya, yawqjeq navluf, myavnuiv khawf yawmuiq, naqbawr khawf yawmuiq, yawqjeq navluf yawtsaq nga lawr-iq. Iqnan-aq tsaq duidui nga lawr. Aqkar ni sawr paeq ba, aqyawf-euq ciqbir lafkhoer tiqjeq paq pyeuf kuir lar nae, ya aer keuv nar, narlar gawrlar-eu maqaer, shaqlar zanqlar-eu maqaer, aqdui aqkaq yaq ya aer nar, kuirkaef lafkaef kaef-ir, aqkuir aqlaf cawv-ir maqaer, myavnuiv myavbaef baef-ir maqaer, aqgeu jeq pyeuflar hawq nawr aqyawf-anr maqshir tiqyir gaq-awr nae mrcu ma laer noeqcaev-awr nae sheuqdanq dzaq-eu ma. Noeqcaev ma. Mqjaev-aer lawq, noeqcaev ma jaev-aer lawq, lafkawr tiqpov taev naeq zaer aqli ghaq-a. Guiqlanq huiqma lawr-eu. Khoertav nar, aqli ghaq nar noeqcaev dzeur-eu nga, mq laer aer dzeur-eu nya-a lawq. Aqjeq pyeuf-ir khawf, aqjeq keuvle khawf, pyeuf nmr maqpyeuf-ir-a, keuv nmr maqkeuvle-a, guiqlanq teu nar maqdoe-a. Aerkhawf ya aertaq nga, ya kamq taq nga-a lawq. Maqkamq taq nar maqgeuf nya lawr. Tov-aer maqkamq taq nar khawf nya, hirtiq tov-awr, sarkir maqjav-eu beu lawr. Nar teumirnae yabi kaq ma lawr-iq. Tov nar nyiq ghaq tiq ghaq aqbur ghaq-anr bae nyiq pov tiq pov par narhaq ma-a lawq. Aqyawf bae pov aqbur ghaq, aqli ghaq-anr narhaq dzeur ma, nyiq pov jawr-aq, aqli ghaq-anr narhaq dzeur ma, nyiq pov jawr-aq, aqbur ghaq-anr narhaq ma lawr-iq. Aqbur Bursaw, nawr nawqnae nyaeftaeq taq-euq aqli ardzaq teughaq-anr aqdir aqmar gaq-awr sheuqdanq dzaq-eu ma laer, tsawrhaq heumyav ni ghae-eu tsawrkaq-euq maeqshi hawr-eu Aqda Miqyaer-euq maeqshi kamq peuq ma laq? Mq, jeq-aer laq, kamq ma jeq. Guiqlanq huiqma lawq. Aernar, nyiqdawq tiqdawq nymr aqnyir ardzaq teu, kuir aqlaf yawjeq navluf yawmuiq nga, yawtsaq nga, mawrdo jir yawlawq nga lawr-iq, mqtsoeq-aer yawrdov car laf nga, yawrdov car laf nga-a lawq. Arsaer tiq saer maqtsaq nar teumirnae, aqkar nymr shawr paeq maqyaer maryaer-aer, aqjeq geuf kuir lar-eu maqkaq, lavlaeq lavca lavnar lar-eu maqkaq, pyeuf nmr maqpyeuf lar, hmq-a maqpyeuf lar, aqduimaf Miqyaer ghoe-aer guiqlanq shar lafkhoer yanr yanr yawdaef daef le nar, Miqyaer bosav taef-a. Aerkhawf ni heu-aq ya aertaq-a, ya kamq taq lawr. Maqyaer maryaer aqyawf aqkuir aqlaf khaef-ir maqaer, aqyawf maqyaer maryaer narlar gawrlar-eu aqgeujeq keuvle-eu aqgeujeq myavnuiv myavbaef daef-ir aqjeq tsurkaeq tsurkov kov-ir maqaer, aqyawf-euq zir lafkhoer nawr maqshir tiq yir iqnan gaq-awr nae sheuqdanq dzaq-eu lof-aer aqyawf-anr nawr mrcu saef ma laer, tsawrhaqzaq-euq maeqshi hawr-eu Aqda Miqyaer-euq maeqshi kamq peuq ma laq? Mq, jeq-aer laq yawma nya de. Yawqha nav lafkhawf tiqpov taev kar nae le teu ma laq? Guiqlanq huiqma. Nar nawnyaf tiq ghaq tirghaq tiqjeq bif jav ma laq? Aqli ya. Aqli ya, aqli ya. Aqbur-aer ya bif nya na. Lafbaeq. Kawqpov-a laf-eu kawqtaer mae-aq. Ngaq ni ni jawqkaq kaq luf-awq ni aqjox-aer mqsiq-aer lawq. Kawqtaer nga-a lawq. Suir lafbaeq. Suir lafbaeq heu nar yawqha navluf siqnya mae, kawv maf-aer nar lawr-iq. Arpoeq baw-eu mae. Yawduir poeq-eu mae-aer lawq. Nar, iqnan dawqtsuif ya aer nar khawf ni-aq, aqyawf jir aqbur heughaq-anr arpoeq taq-awr nae, suir navmaqtser laer ya aer nga. Kaqdawq nar maqtser laer lawr. Aerkhawf, suir heu poeqyaeq dzaeq-eu aqdui yawdaef daef-eu lafkhoer nae pyur suir, suir arpoeq baw mae. Aqbur heughaq-anr aqyawf arpoeq taq-awr nae, iqnan sheuqdanq dzaq-eu lof-aer yirjir ngae keuvni, tiqkawv lof-aer jeq nyani gharduq, lafbaeq-eu dawqtsuif nar, ardanq bae-eu arsaq saq-eu maqsiq lar, caf-eu maqsiq lar-a lawq. Aqgeu tsanr caf-eu maqsiq. Khoerlof durni, aqyawfnyaf-eu daefzir teu, iqnan sheuqdanq dzaq-eu aqdui-euq maeqshi tsawrhaqzaq-euq maeqshi kamq-eu lof-aer, ghawq-ir-eu arnan aryamq maqbi siqlar ni yirjir ngae keuvni daefsaef lef nya-eu gharduq, sarkir laer khawf aer ma-a lawq. Aqdui jawrgeuf paq-aer ghae lawr. Tiqhmq pyeuf mae. Nar teumirnae aqyawf aqbur-anr arpoeq taq-awr nae, yirjir ngae keuvni gaq-eu lafkhoer nae, tiqkawv lof-aer daef davlef-eu gharduq laer, tsawrkaq tiqhmq lof khawf jeq nga lawq. Nar mirnae nymr, lafbaeq heu aqli ghaq aqbur ghaq-anr nyaef taeq naeq-a lawq. Nar aqbur ghaq-eu jir, aqbur ghaq yurlof-eu teu hmq khawf ni-aq, yawf tiqkawv nga lawr. Aqyawf jir aqyawf khaqdzerzaq-anr bae aqyawf gaq-eu ghaq-anr bae maqshir tiq yir arpoeq taq-awr nae gaq-eu lafkhoer, yawdaef daef davlef ma laer arpoeq taq baw-eu jeq tiq nga lawr. Hawr-eu, ardanq bae-eu maqsiq lar, arsaq saq-eu maqsiq lar lof-aer, aqyawfnyaf iqnan taef nga-anr nae maeqpaw daef davlef ngaejawr, tsawrhaqzaq heumyav ni ghae maeqshi kamq-eu lof-aer, ghawq-ir-eu maqbi siqlar ni, ghawq-ir jeq maqya jav ni, nuima zifdan ni sarjax zifdan ni gaq-eu lafkhoer tsawrmawq mawq-ir ngae keuvni, tiqkawv lof-aer Miqyaer-euq maeqshi laqkhaq caer caer yawdaef daef saef nya-eu gharduq, ghawqlar ghaelar-eu jeq maqbi baw maqbi siqlar ni gharduq laer, baqmaf-aer dawqtsuif heulof-aer pyeuf nga lawr. Mirnae tiqghaq tirghaq arpoeq taq-eu gharduq gaq-eu gharduq laer pyeuf nga-a lawr. Nymr bifnaeq nya taef-a. Khoertav nar, ngar Miqyaer Jarlif tiqjanr guiqnaeq ma lawr-eq. Erpersu sanqbof yawhuiq 5, yawzaq 21 nae 22-anr keuvni teulof boftaq-euq mae. Yawzaq 22-anr aer ma. Miqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur-euq uqmov jawr-eu lof-aer, yawqha-euq khaqdzerzaq-euq lafov yajawr mae. Khoernar, yawqni aqbur-anr bae, Sanqpaq Yeqsur nae ghaq bifnaeq taq-eu dawq. Nyiq dawq tiqdawq, Erpersu sanqbof yawhuiq 5, yawzaq 25 lafkhoer, aqli ghaq-anr paraer-eu, khaqdzerzaq deuq-or, Kali aqyawf-euq armur-anr gaq-eu lof-aer, nawmaf yawqha-euq miqzaq-anr gaq-awr, khoernar, yawzaq li-anr aernaeq-eu dawq, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu lafkhoer bosav-awr, yawqha-euq miqzaq-anr gaq-eu lafkhoer yawdaef daef davlef-awr laer, Sanqpaq Yeqsur nae dawq biftaq-euq Jarlif ardeuv heu-anr aqduimaf iqdan ni narhaq geuf narhaq geuf-aer, Miqyaer-anr ghoe-aer yawdaef daef davlef nar, nyiq jeq ngae keuvni Miqyaer bosav-awr, Miqyaer guiqlanq bif-awr, Miqyaer guiqlanq keuv-eu lafkhoer, yawfjir yawshuif heu, kawrkawv-a yawshuif heu, yaq aqli aqbur myaqlar ni maqaer, loq-eu guiqlanq deuq myaqlar ni maqaer, aqduimaf maqjanr nya Miqyaer janrnaeq laf taef-a, Miqyaer guiqlanq bif laf taef-a laer heulof-aer, nymr nae aqyawfnyaf sarkir kamq lafkhoer aernaeq ma. Nymr guiqlanq sharnaeq kar-eu tiqkawv lof-aer nawnyaf laftaeq, aqma laf, tiqkawv lof-aer guiqlanq nymr sharnaeq kar-eu. Baoq huiqdui dui-eu Aqda Miqyaer-or, nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Nawr ardanq bae ngae, mqmir yawqjeq navluf, beqbeq luvluv yawqjeq navluf, sanqlanq ghawqdar yawqjeq navluf, jeqya jeqganq dawqtawvluf-anr bae ngae, aqpoer aqma argmq bawnaeq baenaeq-euq mae. Khoerlof durni, tsawrhaqzaq-anr khawf nawr saqjaev yur-awr bae-awr, Aqdaq laer kur naeq, Aqdaq bae-awr nae, Aqdaq taef-aer jawr-eu maqmuiq-a, maqhaw muiq-a, cawq maqbaw-eu mirnae nymrgawq gawq-eu mae, ghaqbaq baq-eu mae. Teumirnae, Aqdaq-euq baejaev yur-awr, Eqbaf-anr bae-awr nae-aer smq mawr naeq ngae, aqyawfnyaf tiqkawv lof-aer bi danqdzaq-eu gharduq, Sanqpaq Miqyaer nae aqkawq-aq bifnaeq-awr, zaqmiqzaq laer myanrnaeq. Khoerlof durni, iqnan gar aqnyir ardzaq hawr-eu aqnyir gursaw aqyawfnyaf khawf, iqnan arzanq keuvlar-awr nae-aer, sheuqdanq dzaq-eu gharduq tsawrhaqzaq-eu maeqshi, Aqda Miqyaer nawq-eu maeqshi yawflar-awr nae sarkir kamq-euq mae. Khoerlof durni, Liqpaw aqyawfnyaf jir-aq, nyiq ghaq-eu tiq ghaq, mawrdo nyiq dov tiq dov, nyiq siq tiq siq tiq saq taef-aer pyeuflar-awr nae, Liqpaw daef davlef ngaejawr, Sanqpaq Miqyaer nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr cantae-awr, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr sarjax yif-awr, nawq-euq zanrdawq khofdawq-anr narhaq geuf-awr, guiqlanq baw guiqlanq za zir za, laqkhaq caer nuisar of-eu jeq zani nawq-euq dawq-anr maqngaer ni maqbyaer ni cantae nya-euq yawfjir yawshuif pyeuf nya ni nawr dawq ngaeq ghae naeqlaf. Aqyawfnyaf iqnan caftaeq taq, aqlaf caftaeq taq-awr nae aqyawfnyaf iqnan nawq-euq maeqshi sarkir kamq dzeur-euq mae. Khoermirnae aqyawfnyaf nyiq ghaq maqpar ngeur mae, tiq ghaq taef-aer pyeuflar-eu mae. Aqyawf mawrdo nyiq dov mawrlar-eu khawf, tiq dov taef-aer tiqgar taf-eu, tiq ghaq dawq tiq ghaq narhaq-awr, tiq ghaq-anr tiq ghaq maeqbawq mr-awr nae maeqpaw daef davlef ngae, kawrkawv-a yawshuif, yawfjir yawshuif heu-anr Aqda Miqyaer nawr guiqlanq bifnaeq laer ngamaf nawq-anr tanqsar-awr nawq-anr jaceuq-eu jeq pyeuf ma. Teumirnae aqyawfnyaf-euq yawdaef daef davlef-eu maeqhu paw dzer, nawq-euq guiqlanq, nawq-euq lafkhoer jav-eu guiqlanq yawdzanr deuq aqyawfnyaf khalof-eu jeq dawqtawvluf-anr Sanqpaq Miqyaer nawr guiqlanq bif-awr nae, maeqhu paw nawq-euq guiqlanq-anr jaceuq jaceuq-aer nawq-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr narhaq geuf-eu lafkhoer yawdaef daefnya nymrshawr jir tiqnya ni nawr dawq ngaeq ghae naeqlaf laer, Sanqpaq Yeqsur-euq tsawrmyanr uqmov ghoer nae guiqlanq shar ma. Aqmeq.